Diggane didhisen nu televizhina haydosendu. Nusa tabona Tsaratsen yeke yeke woreya umawina bitana Admasu Petros ta tan abtiduniti. Debubo yafa wodhos qatti Itophiya atsende goshe phere be'ane institute kaddusi phere kitendisko teknolojine gosha qosendiri bontsiri kititon de'enerisko elqisen. Institute bongi tarcine phere maykela kaddoni sumi den phere teknolojisi seera kititon pherisko tukosi goshi aqosendiri merane melise diqisi bokisko beshe baqa de'enerisko elqisi manka be'osendiko babaqa keso shenchako ocen. Woreya tukenere kilile tate dans qabe ambay gizay qadakako hayboto. Debu foyafa wodhose gashi Itophiya atsendi goshe fattashane instituten fattashi wodose teknoloje kititi goshi aqoseys woshtaneys kon elngisen. Instituten bongine tarci fattashe maykeli woshti de'en maykeline teknolojen ga'a wodose sage kiten woy diqe kiten ga'a kitendis bori de'en goshe atsendis goshe ma'endis diqis kari amoshenchane mese elngi bonoshencha elnga kon utisin. Institute wane director raze nazi Amanuel Alemi izi utisen elqa inzilobza obtenenti yarmen kititen kitendine eriqay obti barikadisen ganendisne bori nagane qazako gijendis qamane eriqay ko eqatsa yekeke kitenden beshe diqi bonembe iya elqa kon utisin. Debu foyafa wodhose gashi Itophiya atsendi yekeke goshane mese diqi bontsose goshendisne shanke bul'i boqi goshi lamto shenchane eriqay eqatsa gijane qami yekeke diqi soshe kitendisne minti kititi onse wuxeti lamiti poneri kititoseysko nashin. Yezanne qazako atsena kititi fatsose boka iskode ma'e goshenen micakayay ne fatsis ezba ne goshose goshe wostenishi borde ma'e aynetendis goshanne ichis ontsisa soxkara shiriskara kuya maskeys ne kititanne ma'endi onse afen melanne enen qoshe yarmen kesa onse waggen qoshi fatsose fatsendiko de'en. Ezanne wona bako atsena fatsoseri issabi goshe diqe goshendis kititoseys arabe danqay beqari goshi fatsoserne eriqay eqatsa arabi kititose kitendis arkabi beqari kititi barko fatsi baboqisko fatsose elqendisko arsen. Yezanne encha hantsa inzanu goshose goshiqay antsa yekeke maynetendis goshose goshako de'en. Erere ize goshen narkopha goshi arabe dankica habta izi goshose goshen beqara ize nabta kititkara ize danqay goshe elqendis ariri bonnose elqendisko zoren. Yezanne wona bako atsena gamme elqendis arroseri arenna be danqay bisi woy atse danqay bisi arroseri bayna yeniqay elqa wombi keskay iya elqa ko imin. Daken wona qayen elqa borde ma aynetendis debu foyafa wodhose gashi Itophiya atsendi minti kititosbe iya elqa ko imin. Done bisi itsi ma'e borde aynetendisko elqisanne isinnen uruza baqara dara waha balka dillisha sukwar dillisha buna oshka faranja abkada yezanne erimica kayay borde goshe ma'endiko de'en. Qazako yezanne gije qamiqay nu bo'oseren dorsa dera nu bo'osendiqay yezanne endi mica kayay gije qama borde gije qamendiko de'en. Yezanne endiko boosa miya dorsa dera yezanne endis qamine goshe ma'endis goshine atsena fatsose fatse bokendiko de'ennesko arsen. Nu kititis ezba kitendis iskode kitendis kitit katsi borde kitendisne ontis kitit kari sox kari shiris kari kuya maskeys nu goshen dopha qaza gijendis ontis qam gari onse keta gixi koli miya boosa dorsa yes iraqic iskeys qam gari gafiskeys wonis kari barskeys ashtacad gari ootse ashtendis koqots kari nu qamen dopha geit kari bord gari ami onse diqi bontsose elqendiskon zoren. Done bisi keshe gashi kemi aqose atsendi are wosis ontis ay qari inte gijis ontis qami onse wuxeti poniri ponnosbe iya elqa ko imin. Yezanne dere qami shinu amanne deriri onse keta gixi keta ezanne basi dode keta gixi qatsi keta mese keta do'e ketencheys gixi dera qamen dopha deri qay beshe gaxa de'ennes elqisi qayatsi dera isinnen nere ashta nantinnen dere mola antsa kestantse birqay kama qoshisos kezinnen geyti bord gari amanne onse gabi kesi qoshi atsena'a dode gol fatsose fatsendiko de'ennes iya wosako obsen. Endi elqendis ombathi atsena'a goshine qamine wodose teknoloje diqane sage bokenden kititi fatsiri bonnosfe iya elqa ko imen. Goshe athende Maykeli bonen teknolojen gaatsitkari goshende bordane do'e daraja daakari amoshenchako goch kaysen. Izane athena anta wodose teknoloje saage goshendenne saage elqenden goshkari qamgari onte diqine athe boqa diqosenchane woy athe boqa lamtosencha ne boqisko ontentes kiititkara goshkara qamgara nerko paxa ne boqisko keytisa paxose teknoloje elqen antobze saati goshe elqendisne saage elqendisne wosako obsen. Buuna, shaaya, sohane sohe zarfen bestos irtisi woti, goshisko xalmisa naagiso serisko oocen. Debubo yafa wodhos qatti Tophiya athinde kilile buuna, sohane sohe ukura 2018 bajete ente potise mankabe oosendi tuken goliko habti woshiko ben. Woreya tukenere kilile tate dans qabe dakako Haibboto. Buuna, shaaya, sohane sohe ukure waanne dayrektorazi naazi Asrat Makuriko in madreki nasheneri 2018 Tophiye inti bajetane buuna, shaaya, sohane sohe diqe boken zal'e zarfane wuxxeta elqis beyiseren, baqa kadkada boqako ere zarfen dana bonnosi wuxxeta beyiseren, tati woshi beyiko gimgama ga'a naagiso serisko elqisen. Naazi Asrat Makuriko buuna, shaaya, sohane soheya gabe beshsha koytisosi goshe mela kadisen goliri, mela baqa kadkada xiratane akisa gabe um'isako mintha, gabiriko giddisa, gosha aqosende gaaththisi diqane diqe sumi maaya tunki mirqa koytiso serisko nashen. Kilila buunane shaaya, sohane sohe meliri onthe juufane de'eneri kadiseren, aake diqe wolqane de'enni kilila kadineresko elqe gorti gayi inza de'en, goshe bokkiqa kesi oga iyezos manken disko yekisi ariko goshe kiitisi taten beyisi besi potisa naagiso serisko elqisen. Ini tuki firqetosa gayin kilile pablik servise athe ga'anne biire halafmazi naazi Nuguse Wolde Gorgisikko badaniqa buuna, shaaya, sohane sohe zarfen kilila medhisenerqa hashshi goshane beshshe mela giddisane industire akisa gaaththa mirqendi maadhisen wuxxetako xaafisenersko nashen. In zarfen gutilendine mashtendisi beshshe kiita medhane gaaththane, doode industirane diqis bessoni gorti bestosi industiri qaye qiicendisko giddise bokkane baqisi kesson de'enerisko nashi woti, xirata naagisen bokken melane melise elqa akise sumi beshshen mirqo shencha naagiso serisko badaniqa elqisen. Gije laamisi daniri obtate gaben dhaamisiri erisi minthi, obtate gije laamisi daniri tuukko serisi diqisi gosha qosende gija danisi akisiri, goshane goshe bokken minthi industirisi akis beyiri mine bokken xalmiso shencha elqa badaniqa utisen. In madrekiko yeka yeke zonen diqa potise irforta giddisa ere sumiko aken zorako ga'en. Ere madreki kilile mesmese ukurendine zone buuna, shaayane sohane sohe ukurendine zarfe halafendine ini habti madrekako ma'en. Debubo yafa wodhos qatti Tophiya athinde kilile keema qosendine fayte bori mankabe osi biriko maane mayesere projekta maadane Miraabe Oome zoniko guthe asha kititiriko shuchchako bokkisen. Woreya tukeneri kilile tate dans qabe Attum Dorcay qadakako Haibboto. Obtanthe xoda bije miliyone birqay kaame biren gixisose limate kiite shuchcha bokisennesko goch kesembe. Debubo yafo dosqat Tophiya athende kilili miyake mine gosha goshi aqose bori de'en irta wotiso shencha ma'e boka wotiso shencha Oome zoni Gachiti woradi Kumbiti qabali gixisose keete shuchcha bokisennesko goch kesembe. Shuchcha bokisenneri kilili miyake mine gosha goshi aqose athende biire toy halapmazi naazi Muti Akine kilili paynase biiri limate toy halapmazi naazi Temesgeni Kabbadine abti shuchcha bokenesko arsisembe. Zorre bokesheni guthe haaxe sumi aacha gixiso shencha boke irtendisko woto shencha obtantha xoda bije miliyone biren gixiso she shuchcha bokisennesko arsisembe. Ache sumi keeze qabalendi danto shencha bokendisko hizbendiri bonso shencha bonnose bokis tatisoy peshenesko goch kesembe. Ache boke irtendis woto shencha, transporte gaxa dano shencha, bore do'a lamo shencha, limata gidito shencha bonnose el'a bonnosesko arsesembe. Axe sumi achane boke irtendis woto shencha, kiitendis kiitita hizbendiri onse boka keso shencha, minthi kitito shencha bonnosesko goch kesembe. Habtiten woriya sheeni 22.6 milyone bira Afrike Limate Banke qay kilile mangistane gaachiti gachiti woredi gijende keeta gixisoy de'enesko arse sembe. Kiitin gijende qoshiso she gabe gola tate seeren lagito shencha boqa gorti qay gixiso shencha bonnose kiita kiititoy de'enesko arse sembe. 230 milyone bira kesa goshe diqisko akisiri goshe aqo sendiri yeke yeke goshe qicen disko bagi imise kiitako Debubo Yafa wodhos qatti athende kilile goshe birane mayane maye seere porjektako imisenersko utisen. Porjektako yeke yeke mankabe osendine goshe aqo sendine balemoyendiri silxanako imen. Woriya tukenere kilile tate dans qabe ambay gizay qadakako hayboto. Debubo Yafa wodhose qashi Tophiya athende kilili goshane goshe bira ente kiita tatisen programako arsen. Pakisen bajete enti kilili goshane goshe diqa woshten dode makinen disne abathi goshe limatane gaatha woshtoshe dode dode qicen dis 230 milyone bira kesi sapme zonen dine 15 woreden disne abathi qooden Debubo Yafa wodhose qashi athende kilile goshane goshe bire doze tatise programa FSRP ko arsen. Programako kililen goshane goshenko diqa woshtosheys elqisi qayathi wonta onte diqa woshtosheys FSRP programazi mine kiiten den minthkari 230 milyone bira kesi qicen dis qoshkari minthkari bonseneysko elqisen. Kililen goshane goshe bire ma'e doze wurse programa FSRP manajmenten sira askajazi naazi Wondimu Huseni izi nasheneri programe elqa ma'e doze omphishi ma'a kaama diqisane ma'a iyeseri athena iri waassa woshtenneriri ma'is minthi kiititkari diqiskari amiri bonnoseysko elqako imen. Tatisen bajete enti 18 kiite wose nammose makinen disne 172 motoren disne ruza tuqi fuggose sapme mashinen disne issa qaza doocha phada boochose gashte mashinane yeka qaza goshane goshen diqe qicen disne kililen tuuko sapme zoonen dine 15 woreden dirne goshe qicen dis be'i qoodenneysko arsen. Erire 230 milyone bira kesi goshe qicen dis qooshi qayathi are doza federalen ma'e doze tatise programa woshtenneysko nashen. Programa goshe aqo saathen dine balemoyen dine habtathi ma'e giidis diqiskari amoshenchane ma'e giida iyeseri ma'en dis goshathen diko minthi goshkare ezanne balemoyen diqaza goshathen di goshose boqi phoni goshe saagen dis goshathen diri kiitkari amanne goshe ma'en di onthen ma'en di kadisanne goshe ma'en de giida diqiskari amiri phonnosbe iya elqako utisen. Programishi goshe aqo saathen dine goshe balemoyen dine ishi programen ishi tuuki silxana wostenneysko elqisen. Kililen gamme gaathis qaren 2016 Tophiya enti doomi 738 milyone bira utisi goshane goshe gaathane diqe elqa woshtennes 116 yekeke boken eke boqi projekten di limata minthkari boni gaatha immoseysko arsisen. 2018 bajete enti obtate boqe zal'iqa 10.7 bilyone dolara danisenersko zal'e bore umphise ministirako nashen. Ministira keytisosi teqoamen diqa habti 2018 bajete enti kiite potise gimgamako ga'on tuken. Woriya tukenere Faana Broadcast qabe dakako hayboto. Zal ane bore danise ministerazi Kasahun Gofi dokterazi madireki sumi nasheneriko teqoamendi de'en 67 gaatha immosen diqa 47 teqoamendiko hanthe wodiye mereja um'os boken dijitala kadisenersko utisen. Eren ganche kiitis wokkisane gaatha immos bokisi yestiserinne bonno serisko kadisiri de'en maadako beshsha kadisi wuxxeta um'ison woynerisko elqisen. Sivil servise komishinane habti oocisosi yeke bokendisko xothi teqoame laamisko kadisiri bonennesko elqisen. Eren kiitathen diri onthe kiite bora kadison woynerisko utisen. Tophiye melane melisko minthiri yeka yeke kiiten disko kititenerisko elqisi eren beshshe irten disi hinza denerisko wotton Tophiye melane melise gabis 800 miliyone bira geyta daniri bonenerisko elqisi eren baare xaafe keetisko gixa dandayinerisko utisen. Daaken bajete enti 3.4 bonnosi gaathathen diri zal'e fiqada ema gaatha imiri bonenerisko elqisen. Gabis beyseren tatisennerne ente sheni kititen kiitane nandirse xeete kurbachane wogge bozbe gabisi aakison woyen erisko elqisi gijisko dane bokisko gammen gabis gaathe bokis beyseren paaden nantesha iqa nandirse xeetane sabtantha biji bonen erisko utisen. Kestantha isse gabis um'isos boken disko aakisi diqa besiri bonen erisko nashi gammen ente sheni imisos gaathisi hanthe wodiye mereja um'isos boken laami gamme boken tate boken gaatha danosoncha kadison woyn erisko utisi. Nadajane habti bestosi irtane um'isi imisen woshiri gabis xapha kadisi diqe limata aakison gabisko irti qakesen tatisen gaba kadisiri onthe boken hamison de'en erisko utisen. Gililendine habti bestos fotise yekisis nadajane habti bestosi kaale sumi ganche boken bestos erisko neysiri teknolojis gaatha gutha kadi besten erisko seerane seeris bathi zal'osende sumi gaathe boka gutha kadi bestos eriko seeriqa obtati zal'o zal'a elqisennencha xalmisiri irta kadi besten goliri erisko neythiri ministire xaafe keeta ba baqa keso sherisko elqisen. Obto serine kimiso seris worashiserisko kitiserisko nuuriko wodiyen gaathiriko eqbako nu nay nayn diriko nu simmusko keytison de'osh iyezen xaqalay ministerazi Abiy Ahmed doktorazi erisko cile tokane habti baare wosakko obsen. Wore atukeneri Faana Broadcast qabe attum dorcay qadakakko hayboto. Tada kititose cile kuye toka otiso shenchane kaaliso shencha wot nandiri kiititen kiitendis aafi beso shenchane baabendi onthe boken kesi besiri bonnoses Tophiye dhaqlay ministerazi doktor Abiy Ahmed ko goch kesembe. Aqe aqe sheni do'ose do'a lamto shenchane gamme athendiko aqe sheni de'en irta woto shencha phonnosesko arsisembe. Dune bisi isse boqe damba lamto shenchane hizben dirko baare do'a laamo shenchane nandiri aacha gixiso shencha meesa meese yelqe kiita kitito shencha phonnosesko goch kesembe. Tophiye dhaqlay ministerazi baare qay wosa obsenneri baare saata kiite sumi feesho shenchane baare suma keetiso shencha bonnose kiite sumi feesho shencha bonnosesko arsisembe. Aqe sheni koytisose limate irtendis aafe keetin toy halafen diko gamme kiita kitito shencha bonnosesko goch kesembe. Are aqe sheni bestose irtendis poto shencha phonnose boka kadiri phonnosesko arsisembe. Ibire kiite sumi nuniko woshe nandiri onthe boken kiititi beso shencha phonnose boken kititiri phonnosesko goch kesembe. Anthoza beeshi bestose cile kuye toka timirte keetendiko teknolojen imisose limatendiko se salame boken wodese elqa nandiri potiso shenche boken keso shencha bonnosesko elqisembe. Isise kiitendisko wuditi tosko goshencha doy sendiri besko goshencha woshtoshe boken kiititko goshencha meesa meese mitsendis tokathi shiibsheni dubten nuure baabendiko shempo shencha bonnose kiita kititiri bonnosesko naazi goch kesembe. Waanne elqendiko nuni nuure sumi qay wotn tuukka goshencha kaya doy wotn woodose naandiri onthe elqa ka goshencha bonnose elqa kadiri bonnosesko dhaqlay ministerazi goch kesembe. Hare elqe boken taatendi baqa kaya doy Tophiye atha issi seri qay kiite elqa koytiso shencha bonnoses nashathi kiita kitito shencha gamme Tophiye athendiko kuchi kuchi ompiti kititiri bonnose kiita kitito shencha woshtosesko elqisembe. Meese nu telebizhin ayidhoson do. Hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonson. Intin habta dena Betani Adimasu Phexirosi da. Eqe nu program ane habti doniti yeza tafen diggen.